Deni dvjam vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 4 tut 31 siq kèní 37 siq vdòng taq kèní íe. Yesu nø Galili rvgaq Kapharnaum tǿò we tiq mvrìng svng yv̀lshìá mì. Angí nvlni taq angmaq svng mvshǿl shvngøtnòe. Angí shvngøtnò kàrì nø vmíng vkv́ng vl we kàrì í rvt angmaq gvzà daqe. Wekvt júrøt chø̀m vdòngø mvmv́ng cángí dvrukèò we vsvng tiq pè vl we, ang nø shaqmeí vkiq lúngì nø, Nazaret pè Yesuí, nà nvng nøngmaq pàcìnglv́m v̄le. Nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m èdi daqì. Nà nø gvray ang cv̀nshv́l pè èí we ngàí shvngē, a lòe. Wekvt Yesuí ang svng, ngà nò nø dø màwá èvl, ang yv́ng kèní èlúshì, a lòe. Wekvt nø wepè svng mvmv́ng cángí shvngbe dvhø̀ cè vtùng vtvpò dangí ang yv́ng kèní èlúshìvm vsvng wepè nø kàdø gø mìí. Shvngbe rì ràá mì nø tiq gǿ nø tiq gø vrøt kè taq sórí shø̀n we nø yalòng nø kapakà í ráì. Ang vmíng vkv́ng nvng júr nvng gunì mvmv́ng cv́ngrì kaq angí dvkv́mò kvt angmaq lvlúshì dárì nìnø wae. Weyv́ng kèní wervgaq kùrhømhøm kayv́ng mayv́ng svng ang mòng dvshvng bøà. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq, tá bǿshà we mòngkà taq Yesu Kristu nø Kapharnaum mvrìng taq vl we júrøt chø̀m yv̀ng mvmv́ng cángí dvrukèò we vsvng tiq pè svng mvsù ngòe. Yalòng bø̀n we tvrà dv̀ng taq vsvng vbì pv̀n yv̀ng lúnshìe. Nv̀mlat tiq gǿ nø Kàng Yesu íe. Kàng Yesu nø vsvng kaq shvrut shvlv̀ngshú nvng chutchv́ngshìe wae. Vní gǿ wa gǿ nø Satan íe. Satan wa we nø Grik kà taq vsvngò ngùl dvgùng svng shvtín gvyaqshú wa kà íe. Shø̀m gǿ wa gǿ nø cángí dvrukèò we vrá tv́nti dang èshø̀nò nìnø mvgvm màshvla we tiq pv̀npv̀n upò nø vrè dvkì dvzv́rshì gǿ íe. Vbì gǿ wa gǿ nø vsvng angpóng svng tvnuò we íe. Angmaq nø vwawa dø vjòshì yv̀ng kèní pà gø bǿn mvdaq pà gø mvwàrì íe. Wervt nà nvng ngà gǿ kàmvdò taq vbáe ma, kadø í we svng pv̀n í ràe ma, nøngmaq tiq gǿ nø tiq gø dvdv̀mshì ràe wvng nø dvshvt mvyønge. Shvngbe svng oqà.